In alveû, un éleveur. In alveû d' pouyes, un éleveur de poules. In èbalâdje, un emballage. L'èbalâdje èst r'satchî, l'emballage est retiré. In èbarâs, un embarras. Dj'é d' l'èbarâs pou lèy. J'ai de l'embarras pour elle. In trèyin, un embêtement. Qué trèyin pou s' garer ! Quel embêtement pour se garer ! Ène brassîye, un embrasement. V'là ène brassîye qui rèstchaufe. Voilà un embrasement qui réchauffe. Ène amantchûre, un emmanchement. Qué-n amantchûre, mès djins ! Quel emmanchement, mes gens ! In èbômeû, un empailleur. In èbômeû d' bièsses, un empailleur d'animaux. In èspétchemint, un empêchement. In èspétchemint di dêrène munute, un empêchement de dernière minute. Ène èpougnâde, une empoignade. Ène èpougnâde di cabarèt, une empoignade de café. In ètourpineû, un enjôleur. In fameûs ètourpineû, un fameux enjôleur.